म्हारी मम्मी घड़ी घड़ी हमारा एक कहावत कहे कि 20 बुद्धि ने 30 धन। अगर 20 साल का होय ने बुद्धि नी आए, अक्कल नी आए, तो या समझ लो कि अब आखी जिंदगी नी आवेगी अक्कल। अन 30 साल तक जितरो धन भेळो होने को होय, इतरो हुई जाए, नी तो वा बाट पकड़ लो तो आगे भी अपना धन भेळो होतो रहे। जो 30 साल तक भी तमारे से पैसा भेळा नी होय, तो फिर या समझी लीजो कि आखी जिंदगी पैसा भेळा नी होएगा। इका लिए न्यू कहे कि 20 बुद्धि न 30 धन। आए तो आई जाए, नी तो फिर कदी भी नी आए। सबसे पहला तो तमारा सगळा दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार ने राम राम। या बात हूँ क्यों की रियो, आज एक छोटी सी कहावत तमारे किस्सो सुनावा। मेहनत का मोती, मेहनत का मजीरा। लोग के है कि बिना कोई काम करे किसी की जय जयकार नहीं होती। अन अपने दोनों हाथों से मेहनत करने वाले और सच्चे दिल वाले और अच्छे दिमाग वाले लोगों की कभी हार नहीं होती। हमेशा अपना काम में सच्चा मन से, अच्छी लगन से आगे बढ़ते रहो। भगवान भी तमारा साथे रहेगा न तमारी मंजिल तक तमारे पहुंचाएगा। है, पूरो सृष्टि, पूरो विश्व तमारा साथे है। अगर तम अच्छा काम करी रहा है तो, अन गलत काम करोगा तो तमारा घर वाला भी साथे नी रहेगा, तमारा यार दोस्त भी साथे नी रहेगा। आज की जो हम या छोटी सी कहानी लीन आया है, या एक बीर की है, अपना दीप्या की। दीप्यो धीरे धीरे 20, 21, 22 साल को हुई गयो। अब 20, 21, 22 साल को हुई गयो, घणी अच्छी बात, पर दादा, उका बाबूजी को तो रोज मगज भज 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 करे। अब वो मगज भज भज क्यों करे? क्योंकि दीप्यो न तो खेते जाए भैया, न कदी दवा उड़ाने जाए। कदी उका बाबूजी दाड़क्यो करीन के, "चलो यार, दीप्यो पानी दी देगो।" तो दीप्यो तो ल्यायो भैया 60-65 हजार रुपया को मोबाइल, जैसे तैसे बाबूजी का पटावा पटावो करीन वे डॉलर चना बेचा जदे, न दन भर उना मोबाइल में से खोपड़ो बाहर नी हेड़े। अन फिर वा मोटरसाइकिल ले आयो, कदी कहीं देखी ले कि हाँ, अब ज्यादा लोड आवगो काम को, तो वा मोटरसाइकिल लेन के हूँ तो फलानी जगह जई रियो, न हूँ तो अमकी जगह जई रियो। उका बाबूजी को बहुत दिमाग खराब कि छोरो 21-22 साल को हुई गयो, न तो घर का काम की ध्यान ही कर, ये टेटोड़ी ना टूरू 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 करे जई रही है। इनका मालम नहीं है कि इंदर भैया वीडियो बनाई रहा ना, हजारों लाखों आदमी इनका वीडियो देखेगा। कई मालम इनका सूझ पड़ेगी तो ये इनकी आवाज में तमारे कई मालम कई केणो चाही रही है। हूँ आयो सवेरे ने चारो काटने, म्हा दिमाग में आई बात कि यार, आज या कहानी सुनऊँ हूँ तमारे। तो दादा दीप्यो 22 साल को हुई गयो, घर का काम में हाथ नहीं बटावे, 65 हजार को मोबाइल ले आयो, वा ऊंचा टेंटा की मोटरसाइकिल ले आयो, पेट्रोल कई मालम कहाँ से भरावे, कदी उकी दादी का मतरे, कदी उकी बई का मतरे, कदी म्हारे मतरे, अन कदी उकी बेन ना के, वो तो कहीं न कहीं बोला दीन उनका पेट्रोल पानी का पैसा को जुगाड़ करतो रहे ने घर का काम में नेठू हाथ नी बटावे। उका बाबूजी को घणो दिमाग खराब कि छोरो अगर आसन नहीं करेगो, इने अभी तक सही साठ खेतना नहीं देख्या अपना कि खेतना कां कां है, उनकी मेर कां कां है, तो यो कसा करेगो? इका सरू जो करी करीन भेळो करियो, यो तो सब लोग की गया नहीं वा बात कि पूत सपूत तो क्यों धन संचे ने पूत कपूत तो क्यों धन संचे। अगर छोरो अक्लबंद होगो तो न्यू ज उका हाथ से जितरो खड़ो कर लेगो साम्राज्य कि उकी दुनिया बसई लेगो ने भैया जो औलाद कम अक्ल निकलेगी तो आखी जिंदगी जो हमने खून पसीना की कमाई से पैसा भेळा करिया, इनमें आग लगे देगो। ये कजा क्यांडी की बाटे फुर्र कर देगो, नरा ने कर दिया है। नरा ने शौक शौक में 20-20 30-30 बीघा बेची दी है। अन अब अक्ल आई उनमें कि यार हम जदे नी करता था, आज बुढ़ापो सुख से कटतो रे। नरा, अब कहीं अपन उनको नहीं काम बापड़ा ना कि उनकी अपन बदहाली को किस्सो नहीं सुनावा, क्योंकि वे खुद भी पछतई रहा। अब बुरो काम जो करे, गलत संगत में जो बैठे, उके एक न एक दिन निश्चित, हाँ, निश्चित उके बहुत पछतानो है। तो भैया, उका बाबूजी अन एक दिन उकी, दीप्या की दादी ने उका पापा का क्यो कि, "कारे बीर, हूँ थारे रोज की रोज टोकू नी, घर में अपन रोज अपन प्रेम भाव से रां तो अच्छी बात है, रोज किर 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 करां तो घर में कड़ो नी होनो चाहिए। तू इना छोरा का कई नी कह रहे, यो छोरो 21-22 साल को हुई गयो, इतना इतना बड़ा, हमारा जमाना में तो 10 साल का लोग हुण पग से गठान देता था तो हाथ से गठान नी छूटती थी। अन यो थारो छोरो तो कई नी करे रे, तू तो 10-12 साल को खेते जाना मंडी गयो थो न, बखर हाँकना मंडी गयो थो।" तो के, "जी, हूँ कई करूँ, हूँ खुद भी इनी बात से बहुत चिंतित न परेशान है कि इना छोरा को कई करूँ, इना छोरा को कई होएगो, इका कसल लेन पर लऊँ, अगर इका कई कहना जाऊँ तो इके तो सुने नी, नी तो कि म्हारी कई बात, म्हारो बहुत खोपड़ो खराब है जी, तू ज बता।" तो उकी जी ने उना छोरा का, दीप्या का बाबूजी को बुलाया न कान में बात की, कि ने अब लोयो गरम रहे जद हथौड़ो मारजे, अब इका कई काम पड़ने दे। उना दीप्या कई काम रही ने, कि भाई बाबूजी से कई पैसा चावे, दादा दादी से कई काम करानो होय तो असो नानो सो बनी जाए ने, उनका हाथ पर कुचन असी मीठी मीठी बात करन, ढोरना क पानी पिवई देन, अरे भैया नेठू खिलखिलाट उड़ी जाए। वो तो अने दो चार दिन वहाँ कई सावण में बरसात को कई कई राखा दे सेरो हो जाए तो वहाँ कई दो चार आठ दिन में उके कई काम पड़्यो बड़ो ने आयो भाई बाबूजी कने ने मस्को लगाने लागो उनके ने, मस्को लगाने लागो ने। उके जी ने उके कर दियो इशारो, इशारो इशारो में बात हो गई ने। दादी ने छोरा ने तो तोल ताल उनको थोस से उन्हें क्यो, "देख भाई, कई चाय थारे?" तो के, "म्हारे यार पापा, यार अपना से कम कम जमीन वाला लोग ना कने बुलेट गाड़ी ना यार, ने अपन इतने पैसा है अपना कने ना, बुलेट गाड़ी अगर अपना आंगणा में धरी रहे तो शोभा अलग रहे हो पापा।" तो उन्हें क्यो, "बात सही है बेटा थारी, तो अब सगली ज बात सही है थारी अभी तक की ना आगे की भी। तू एक काम कर अबे कि है ने, एक परीक्षा है थारी।" तो के, "कई पापा?" तो उनने एक चेक लाया, अने के, "बुलेट कितरा की?" तो के, "1,80,000 की।" तो उनने 2,80,000 रुपया भर दिया। के, "यो कई पापा?" तो के, "बुलेट भी लिया जे नवी, अने नवो मोबाइल लिया जे, कहाँ को आयो होई तो, अने अच्छा नवा नवा लत्ता लिया जे, कि शोरूम पे जैन।" तो के, "हो, हो पापा, आज कई हुई गयो?" तो के, "पर इका लिए एक शरत है, या साइन नी करी रह्यो हूँ अभी, या साइन जद करूँगा कि तू म्हारा महीना, दो महीना, जब तक म्हारी शरत पूरी नी होए, तू म्हारे रोज 5 रुपया लेन दे जे।" तो के, "काई बात करो यार पापा, खाली 5 रुपया?" तो के, "हाँ, खाली 5 रुपया, तू एक महीना तक म्हार लेन दे दे, अन यो चेक थारो।" अब दादा, बिगर कमाए रोज कहाँ से लाई? एक दिन, दो दिन उन्हें क्यो, "यार, कई पापा तम भी यार, खाली 5 रुपया, इकट्ठा तम तो 5000 को की दो।" तो के कि, "नी।" हाँ, तो भैया अब, और रोज 5 रुपया एक दिन, दो दिन, चार दिन उका बटवा मस्त दी दिया न, फिर देखो तो सांझे याद आई, उको बाबूजी का 5 रुपया देना न, 5 रुपया है ही नी। तो गयो तो बाई से ले आयो, अन फिर दादी से ले आयो, ने फिर काका जी से ले आयो, ने फिर दोस्त से ले आयो, ने फिर बेन से ले लिया, ने ऐसे करते करते 15-20 दिन हुई गया। अब रोज उनने क्यो, "देख, हम थके दी रहे, आज का बाद मत मांग यार।" "हाँ, आज तो दो, अब नी मांगूंगा।" रोज सांझे उके धीरे धीरे वा टेंशन भरेगी दिमाग में कि आज सांझे पापा का 5 रुपया देना है। हाँ, अने 20-25 दिन बाद या हालत हुई, उको भिक्षा मांगन कौन दे, उके 5 रुपया नी दे यार, उके 5 रुपया, जिका 65,000 रुपया को मोबाइल धरियो, अन जो यार दोस्त उनको आज जन्मदिन है तो आज 20 केक काटी रिया है, अन उका जन्मदिन का दिन 10 जगह जाए, 10-10 केक ना काटे, अने घरे माई बाप का पग नी लागे, मंदिर में जाए नी, भगवान का आशीर्वाद नी ले, अन फेसबुक पर, व्हाट्सएप पे 100-100, 500-500, 1000-1000 रुपया का फोटो ना बनाइन, असा मुंडा मुंडो, अन असा न्यू चश्मो, अन न्यू छतरी पकड़ीन, अन न्यू पगड़ा करीन, असा फोटो ना खींचीन डाले, अन जिका सैकड़ों लाइक ना मिले, अन उना दोस्त ना का साथे जाए ना पार्टी करे, अरे भैया, 5 रुपया का टोटा, अब 5 रुपया लावे तो लावे कहाँ से? असो करते करते 20-25 दिन हुई गया भैया, अन वो इतरो हैरान हुई गयो कि वे 5 रुपया भी बहुत भारी पड़ने मंडी गया हमारे। उना भैया से 5 रुपया भी नहीं देवा। उनका भाई बाबूजी ने वो करे कई, आगे की बात सुनो। हाँ, तो तमारे कांपी जाओगा तम। उका बाबूजी रोज सांझे की बात हुई कि रोज सांझे तू म्हारे 5 रुपया देगो, गाम को घर ने चूल्हो, उका बाबूजी माँ रोटी खाइन बैठे चूल्हा कने, अन वो लइन रोज 5 रुपया दे, अन उका बाबूजी वे 5 रुपया चूल्हा में पटकी दे, चूल्हा में बाल दे। या देखिन उका कईं फरक नी पड़ा, बालो तमारा पैसा, म्हारे कईं, म्हारे तो 5 रुपया लइन देना है तमारे। अब ऐसा करते करते एक दिन या हालत है ये कि उका कोई 5 रुपया देने वालो है नहीं। अन फिर उने बाजार में कि यार सांझे घर चलूँगा तो घर चलूँगा कसे? तो उने है नी कईं एक सेठ का यहाँ पूछ्यो कि तमारे कईं काम है कईं? तो कि गाड़ी में ई पाँच खड़ की थैली धरनी यार, अन हमाल हमारा सगला चली गया, तो था मन होय तो धर दे बीर, 2 रुपये बोरी दूंवा थारे। तो दादा उने आई में देख्यो, कोई देखी तो नहीं रह्यो है। अन सांझे पापा का पैसा भी देना 5 रुपया। तो उने कियो, हाँ सेठ, कोई कन चढ़ाई देवाड़ो। तो एक दादा के दूसरा करियो, 5 रुपया में 10 रुपया मिलेगा। 5 उका चढ़ाने का न 5 उका पटकने का। एक जना से वा 70 किलो की थैली न्या से माप पड़ा नी। तो दोई ने मिलीन धरी ने खांदा पे, अने पीठ पे, अने उने गाड़ी में धरई। अन जद तक दूसरी गाड़ी आलो आई गयो, तो उने कियो, म्हारी भी धर दो 10 थैली, तो 10 हजू धरई। अने भैया, सांझे जसे तसे आज पेली बार सच्चा मन से, ईमानदारी से, मेहनत की कमाई का पैसा लीन आयो ऊ घरे। 10 रुपया, 10 थैली चढ़ई थे। 20 रुपया मिला, 10 एक दूसरा सहयोगी के दे दिया, ने 10 रुपया लीन घर आयो। अन बाबूजी बैठा, अन बाबूजी का हाथ में 5 रुपया धरिया, अन बाबूजी ने यूं हाथ करियो चूल्हा में पुनः पैसा फेंकने का, अन दौड़ियो ने बाबूजी को हाथ पकड़ लियो कि "बाबूजी, यो कईं करो?" तो के, "क्यों?" तो के, "बाबूजी, बहुत मेहनत का पैसा है बाबूजी, इनके चूल्हा में मत बालो बाबूजी, तमारा हाथ जोड़ लूं।" तो कहे, "का रे बेटा, हूँ महीना भर से रोज ये पैसा इना चूल्हा में पटकी रही, जद तने म्हारो हाथ नहीं पकड़्यो ना, आज म्हारो हाथ कसे पकड़ने मंडी गयो रे तू?" के, "नहीं बाबूजी, हूँ कान पकड़ूं, आज तक म्हार से जितरी गलती ना हुई, मन जो जो गलती करी नानपणा में, वे अब नहीं करूँगा। हूँ आज समझी गयो इना 5 रुपया की कितरी कीमत है। तमारा बाजार में भले गाड़ा चलता होए, लोग हुन तमारा पटेल साहब, सेठ बा, दादा साहब कहता होए, लेकिन कोई दुकान पर जाइन को कि दादा 1 रुपया की माचिस दे दे रे, अन हूँ थार पैसा नहीं दूंवा, जद मालूम पड़ेगा कि 1 रुपया की कितरी कीमत है।" ये यार दोस्त में आजकल कई देखा देखी का चलन चली रहा है। 10-10, 20-20 केक ना काटे जन्मदिन का दिन, अने मोटरसाइकिल ना में कदी यो नाम लिखा न, कदी असी नंबर प्लेट न, कदी या मोटरसाइकिल न, बिगर काम से मोबाइल ना बदलना। अने ये ऐसा बेफिजूल का खर्चा ना जीवन में कदी करना नहीं चाहिए। आवश्यक होने पे तम भले कई भी लाख रुपया खर्चो कर दो, अने आवश्यकता नहीं है तो जिकमा अपनो काम चली रह्यो, उकमा काम चलाता सीखो। ये 1-1, 2-2 रुपया की कीमत ना भी सीखो। तम तो हजारों रुपया बाप कमाई के असर नहीं उड़ानो चाहिए, क्योंकि वा भी अपनी जे ना, अपना पिताजी कितनी मेहनत से आज हमारे कहाँ से कहाँ लेन आया न, कहाँ इना घर थो न, कहाँ आज इना घर का पहुँचायो न, हम बात का समझी नहीं रहा है, अन पैसा उड़ाई रहा है दोई हाथ से। असो बहुत सारी जगह हुई रह्यो है। अन बहुत सारा भैया ना आजकल समझदार भी है, वे टेम का पहला अपने परिवार में कई भूमिका है ने कई अपना करना चाहिए, कई अच्छो रहेगो, वे भी करी रहा है। पर या उना थोड़ी सी मैंने कहानी, म्हारो मन हुयो था आपका सुनाई। कहानी कैसी लगी, कमेंट करीन जरूर बताओ। जो कोई को मन दुखाने की कोई बात नहीं है, ये तो बाट बताने की है। दवा हमेशा कड़वी रहे मित्र हुण, अने शक्कर जो मीठी रहे। डॉक्टर किदे कि शक्कर मत खाजो, नी तो ऊपर राम घरे पहुंची जाओगा। तो हने न्या इंदर पटेल कन तो गोली मिलेगी भैया, जिससे तमारा रोग दूर होएगा। न्या शक्कर नहीं मिलेगी, न्या ऐसे नहीं कि चल छैया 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 छैया, चल छैया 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 छैया, ऐसा नहीं है। यहाँ तो एक ही बात होगी कि जीवन मिला है तो कुछ काम कर सैया सैया, चल चारो काट सैया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।